Guñ briăng jơ, ta bao lơ hơrñơm. Mưa rot yo pơsưam, ta trơgăt sa chi bi bah. Mưa guñ briăng ah, ta trơgăt sa de chi pơ̆ mui băt. Ah mui mư, siwit gi nong ah wang, tha i tăng chai. Chu chơlơn kao na, chu lơ qua sing de mơ, sing de kơt. Tha hak am ah hơrñơm chu kao na, chu lơ qua gi, nè non, i u chi yat mon hmang. Kro sơmai lơ kon Kơmhŭ Tu Sril, lôch jơm loh jơm gon, yat da Lao, Thai, Chin, Vietnam, America, Canada, Frangset. Phak bi sô da la wang bươn 10 plai mư, tăng wan thi 30 chon rot sigi wan thi 12, đưan 2, pi 2000 25. Pho sukhaphap am sơbai lĕ ah wiăk teng i tơm. Phi nong ơi, i ah thim mo rot răk sa yong mă phi nong. Bươn de guñ khwam thuk suk, hlô lăm mak de yong mă phi nong. Am la chi meh phao Kơmhŭ, phao tang tang thi gai răk sa. Khŏp khŭn Pha Chao, thi Pha Chao pơt ôkat ăn de. Khŏ Pha Chao uê phon kon Kơmhŭ Tu Sril lĕ phao tang tang, thi răk lĕ thi rot samot guñ. Pha Chao răk lôch jơm gon, i gô răk lôch jơm gon. Phi nong ơi, athithan phưa phi nong Kơmhŭ, phi nong Lamet, phi nong Pu Noi, phi nong Lao Lư, phi nong Yu Miên, phi nong Thai Dăm, lĕ phi nong Lân Ten, lĕ phi nong Hakha, lĕ phi nong Lahu, lôch jơm gon. Khŏ Pha Chao uê phon. Ao lah, khŏp chai bo kot share, kot like lĕ comment. Khŏp chai thi bo athithan phưa i. I kơmlang hian pha kham Pha Chao đa năng sư Pheng Sa La Sơn bot 37, thi Ksat Solomon, Ksat David, yong đi Ksat Solomon. Yong răk Pha Chao sut tut sut tuăl. Kon răk Pha Chao mui grơng. Mui grơng ăn kon hnưm blia, ăn mia, ăn kơmul, lĕ ăn khwam sơnuk ruang roi. Đa kơnsut Ksat Solomon gŏ koch un i de sa: Siwit gi anichang, anichang, bơ̆ hndrơi am ah mơ̆ ne non, kin lŭm kin leng. Ah kơmra 700 gon, ah nang bơm lơ 300 gon. Khit nam ni lĕ yong mă phi nong, bang kung hnam sơrmơ̆ gô chi ah samasik rot ban gon. Te salap Salaman, kơmra ploh ah rot 700, nang sanôm 300. Lĕ gon sai cha ah nam mơ̆ roi, nam mơ̆ ban. Khit nam ni, te đa kơnsut sa siwit pơ̆ khwam mai mơ̆, mưn hndrơi, chăp gŏ am bưan, hŭch yo rưp rưp. Gi khư siwit gon thi hăn wer du chak Pha Chao. Wer kơndrong se Pha Chao. Siwit chi mưn hndrơi, wưp, yŭp, yŭp. Te wa chăp am bưan. Lach yo. Phi nong ơi, tan siwit i mưn hndrơi, tong ah um ah ton, samơ̆ tut, samơ̆ tuăl. Răk Pha Chao tăng te tut chon tuăl. แต่ก็เมอะเวียกง่าย เมอะเวียกยาก ลำมาก แต่ก็แตงเบือน เพราะพระเจ้าซูกำลังอี เพราะพระเจ้าเมอะมอนเพิ่งมอนเรงแกะ เพราะพระเจ้ายัดเยาะอี เพราะพระเจ้ารักอี เพราะพระเจ้าอำปลอยอันอีสันตรูด อำปลอยอันอีสู้โดยกำลังเดเอง พระเจ้าจะช่วยอีสู้ปัญหา ถ้าอีพึ่งพาเรงแกะพระเจ้า และเชื่อดึมเกอ ปละกลองปละเยือมเยาะเกอ ดึมสะเกออะอำนาจฤทธิ์เดชแตงเบือน แต่มากบัด อีอำเมอะแนวนี้ อีเพิ่งอีเอง อีเรงแกะอีเอง โดยเฉพาะเมื่ออีอะอีระมาง เหมือนกษัตริย์ซาโลมอน ขอพระเจ้าเมตตาอี ตะอันอีเมอะกอนอะเบอะอะมะ อะระมาง โฮจเวรกายมาญสะพระเจ้าเมอะเมอะ หลงพระเจ้า หลงรอดกำบระ รอดกอน หลงรอดยง รอดมะ รอดกุง รอดกาง รอดเผ่ากำมุเด ตะอันอีเมอะแบบกะนี้ ครอนอี เมอะคนที่เสมอตูดเสมอตวล เอาละ กษัตริย์เดวิดเล่า ตะอันอีเงาะเกือตระยึตระยึมต่อคนที่อะระมาง โดยงอรที่อำสัตย์ซื่อ งอร อำเลอะ งอรอำถูกต้อง เบือนโดยขี้คดขี้โกง ฉ้อราษฎร์บังหลวง เบือนโดยอำชอบมาพากล เบือนโดยแตงผิดกฎหมาย อีตะสะออน ตะจุเดะ ตะจุเติง ตะจุเหมือน ตะจุเมอะกอนแบบนี้ อันอีจุเหมือนจุเมอะเติงกับกอนที่ย่างกับพระเจ้า ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า มั่นคงกับพระเจ้า และเบือนโดยพระพร เบือนโดยความสัตย์ซื่อ โดยความเลอะ จากพระเจ้า นี่คือสิ่งอีควรจะเฮียนฮู้ เอาละ ฉะนั้นกษัตริย์เดวิดเล่าหนังสือเพลงสรรเสริญบท 37 ຢ່າຈຳນົນຕໍ່ຄວາມໂຫດຮ້າຍ ຫຼືຄວາມວຸ້ນວາຍໃຈ ມັນນຳເຈົ້າໄປສູ່ຄວາມເດືອດຮ້ອນເທົ່ານັ້ນ. ຜູ້ທີ່ໄວ້ວາງໃຈໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະໄດ້ຮັບດິນແດນເປັນກຳມະສິດ ແຕ່ຄົນຊົ່ວຮ້າຍຈະຖືກຂັບໄລ່ໜີໄປໝົດສິ້ນ. ອີກບໍ່ດົນຄົນຊົ່ວຮ້າຍຈະດັບສູນໄປ. ເຈົ້າອາດຊອກຫາພວກເຂົາ ແຕ່ກໍຈະບໍ່ພົບ. เพลงสรรเสริญบท 37 ข้อ 8 ข้อ 9 ข้อ 10 ตะจำนนต่อความโหดร้ายหรือความวุ่นวายใจ ถ้าอีวุ่นวายระเยือม ย้อนกูญเบรียงอะเบรียงระมาง เบือนย้อนแตงแนวอำเลอะ ถ้าอีหากวุ่นวายระเยือม หลังจากนี้แล้วก็ยอมจำนน นั่นก็คือยอมแตงเหมือนนอ ตะอันอีแตงแนวนี้ กษัตริย์เดวิดบอก ตะยอมจำนน นั่นก็คือ นอแตงชั่ว โอะก็แตงชั่ว นอแตงเบือน โอะก็แตงเบือน นอเลยก็เลย นอลากก็ลาก นอลบก็ลบ นอเต็กยาซาดก็เต็ก นอแตงเมอะ โอะก็แตง แต่เมื่อนอแตงเบือน โอะแตงเบือน ตะอันอียอมจำนนแบบนี้ ตะอันอีสันตรูด แบบนี้ แต่อันอีดึนตะความจริง ความจริงจะแตงอันอียิ่งใหญ่ ຜູ້ທີ່ໄວ້ວາງໃຈໃນອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຈະໄດ້ຮັບດິນແດນເປັນກຳມະສິດ. เลอะสะเมอะคือไว้วางใจปละกลองปละเยือมกับพระเจ้า และจะเบือนแผ่นดินเมอะกรรมสิทธิ์ นั่นก็คือตำแหน่ง หน้าที่ เวียกงาน อำเล่าจะเมอะศิษยาภิบาล จะเมอะอาจารย์ จะเมอะครูสอน จะเมอะศาสนาจารย์ จะเมอะประธานศูนย์แขวงศูนย์เมือง จะเมอะเมอะตำแต่ กะนี้คือแผ่นดินเดอี สิทธิอี อำนาจเดอี บทบาทเดอี รักษาอุนอันเลอะ ตะเบือดเกอ ตะทำลายเกอ อะมากกอนทำลาย อะมากกอนเบือดเกอ อะมากกอนบลาน นี่คือ เนี่ย ແຕ່ຄົນຊົ່ວຮ້າຍຈະຖືກຂັບໄລ່ ໜີໄປໝົດສິ້ນ. แต่กอนชั่วร้ายจะถูกรัดประตู และลูจกลบ อีจุเดะแนวนี้บ่ อะนาเมอะกอนละตะโลกกี ลูจกลบ อำเล่าจะเมอะอำนาจ ตำแหน่ง เมอะกะมูล ชื่อเสียง ลูจกลบ พี่น้องเอ้ย Ta ăn luch nyon i teng sua. Ăn luch doi wara. Rot wara băng plot, ko plot. Sitnyaphiban, achan, pathan sun khueng, sun mương. Te i mơ gon lơ, mơ gon sat sư. Gi khư sing i khuan cha raksa un. To yo, kho 10: Ik am hrâng gon surai cha lach yo. Bo a cha sok no, te ko am bi bup. Am hrâng no ko cha lach yo. Le ko chi sok bi bup. Kasat Son lach yo. Yo gơ to su David. Da kan sit lach yo, han da neo na. Kasat gon rang han, băng koh kntuar da neo na. Kon sam gon han phrom gơ luch. Ni khư lach yo. Am hrâng na ko lach yo. Khop khun Pha Chao. Phi nong ơi, Pha Chao lao le mơ khuam ching. Kro tan i mơ mi gon. Lach yo, lach tâmneng, lach bot bat, lach sư siang. Bia mơ chư mơ lăng gon briang, mơ lăng gon chom ti, mơ lăng gon hoài krai, mơ lăng gon yo yơi i, chmon yang ni bo hrwa. Chan briang, chư chan talot yo, da khuam lơ, da khuam sat sư di i. To yo, kho 11: ແຕ່ຜູ້ຖ່ອມຕົວ ຈະໄດ້ຮັບດິນແດນເປັນມໍລະດົກ ທັງຊື່ນໃຈຍິນດີຢູ່ກັບຄວາມຮັ່ງມີ ແລະມີສັນຕິສຸກດ້ວຍ. Sămlăp gon thom tua, thom tua bươn a mơ neo? Hăp din den pen moladok, nyin di da hrlo ah, hrlo rơmang de gơ. Tem moi neo, thom lo jur bươn mơ? Din den, tâmneng, amnat, bot bat, sư siang. Yat ta bôt, yat ta kung, yat ta mương, yat ta khueng. Mơ achan thi briang khao rop năp thư. Mơ achan thi briang pathana, chu bup chu nơng. Mơ achan thi briang sơn yo thet, yo son, yo mok, yo tươn, nyam masariya, ke bănha tang tang, gang mê, le thawai kon. Ko chu de achan gon gini, pho mơ achan thi briang năp thư le sưa thư. Chak thom lo jur bươn tâmneng lơ. Le sum sưn nyin di da hrlo hăng mi, le ah santisuk duôi. Lươk cha de ko bơ, cha de ko chop. Mươn hi ir kruk ôm, cha de mu măt răngjah răngjut. Mươn đai hmpiet. Yo armơ kăl chop, đen armơ kăl chop. ແບບ ນີ້ ບໍ່ ເລືອກ ຢັດ ເຢາະ ອິ ເຈີ ເມິຫ ຄຣິສຕຽນ ອຳ ເມິຫ ຄຣິສຕຽນ ກວມ ເລີຍ. ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ. ຂໍ້ 12 ຄົນຊົ່ວຮ້າຍວາງອຸບາຍເພື່ອປອງຮ້າຍຄົນຊອບທຳ ພວກເຂົາກຶ້ງຕາເບິ່ງລາວດ້ວຍຄວາມກຽດຊັງຍິ່ງ. ເນີຍ, ຄົນຊົ່ວຮ້າຍວາງອຸບາຍ. ວາງ ອຸບາຍ ພີ່ນ້ອງ ເນາະ ຄື ອຸບາຍ, ອຸບາຍ ຫຼອກລວງ, ອຸບາຍ ຕົວະຕົ້ມ, ອຸບາຍ ເລີຍ, ອຸບາຍ ຫຼອກລວງ, ອຸບາຍ ຫ້ອຍ ກອນ ຫນຶມ ຫຼອກລວງ ກອນ ຫນຶມ. ເອົາ ລະ ຍົກ ຕົວຢ່າງ ອຸບາຍ, ຍົກ ຖ້າ ອຳ ເລົາ ບໍ ເດະ ພີ່ນ້ອງ ເຈີ ອຳ ເຂົ້າໃຈ. ອັຫ ຈຳກຶນ ມອຍ ກຼົນ ເບລຍ ເປີດ ຮ້ານຄ້າ ເຕັຈ ເຫຼົ້າ ເບຍ ເຕັຈ ສຶງ ກັບ ສຶງ ແກ້ມ ແລ້ວ ກໍ ຂະໜົມ ຂົງຄົກ ຢັດ ດະ ເມືອງ ມວຍ ກຼະນິ. ນາງ ກຼີ ອຳ ໂຊຣະ ອຳ ປຣະໂອມ ກັບ ກຼົນ ທຳມະດາ. ຖ້າ ເມິຫ ທະຫານ ຕັ້ງແຕ່ ຮ້ອຍເອກ ເຄືອນ ພັນຕີ ພັນໂທ ພັນເອກ ແຮ່ງ ເລິ. ຖ້າ ເມິຫ ກຼົນ ອຳ ເມິຫ ທະຫານ ເມິຫ ຕຳຫຼວດ ກໍ ຕ້ອງ ອັຫ ກະມູລ. ຖ້າ ເມິຫ ຈະມື ກຼີ ກໍ ເປັນ ຕື້ ຕື້ ອັຫ ລົດ Fortuner ຈອດ ນາ ຈຶ່ງ ລົດ ມາດ ເກຼີ ເນາະ. ອໍຣ ເຢາະ ເດະ ແຕງ ກົນອຸບາຍ ເກັບ ກະມູລ ເຢາະ ທະຫານ ອັນ ມອຍ ກຼົນ ຢາ ເກຼີ ນຳ ຍົງ ຂຶງຂັງ ແລ້ວ ກໍ ຢືມ ເຄື່ອງ ຮ້ອຍເອກ ກໍ ເສະ ສະນາດ ແຍະ ກອບ ແກບ ກວງ ແລະ ອັຫ ລູກນ້ອງ ສີ່ ຫ້າ ກຼົນ ຢໍຫ ບຣອມ ເດັນ ຍາມ ເກຼີ ດະ ຮ້ານ ນາ ກຼະນິ. ເກຼີ ສັ່ງ ບໍ ເຈີ ເບິ ເມິຫ, ເຈີ ເບິ ເຫຼົ້າ ເບຍ, ເຈີ ເບິ ສຶງ ກັບ ສຶງ ແກ້ມ ສັ່ງ ກໍ ເລີຍ ສຶງ ເບິ ສຶງ ມັຫ ໂອະ ຈ່າຍ, ເລົາ ແລ້ວ ກໍ ປລຽນ ກະມູລ ຈ່າຍ ເລືອບ ເລືອບ. ບ້າ ນາ ກໍ ເລີຍ ສົນໃຈ. ມື້ໜ້າ ກຼາຍ ອີກ ເຖິງ ສາມ ບັດ ນາ ກໍ ເລີຍ ຕົກລົງ ຮັກ ຕະ ກຼີ ແລະ ເສຍ ລໍຫ ອັນ ຕະ ກຼະນິ ເດະ. ດະ ກັນສຶດ ເມື່ອ ນາ ເນີງ ບໍ່ ລະ ອຳ ເມິຫ ທະຫານ ປລໍຫ ສິບຕີ ສິບໂທ ປລໍຫ ອຳ ເບືອນ ອຳ ຮ້ອຍຕີ ແຕ່ ເສຍ ລໍຫ ອັນ ເກຼີ ເດະ. ກຼີ ບັງເອີນ ກົນອຸບາຍ ຫຼອກລວງ ກຼີ ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງ. ສະນັ້ນ ກຼົນ ຊົ່ວ ກຼຸ ແຕງ ອຸບາຍ ເມືອນ call center ຈະມື ກຼີ ແຫຼະ, ນີ້ ແຫຼະ ລົດ ຢູ່ ທີ່ 2-3 ນາທີ ກະມູລ ລາຈ ຢໍຫ ແລ້ວ. ໃສ່ ເລ່ຫຼ່ຽມ ໃສ່ ອຸບາຍ ພີ່ນ້ອງ ເອີຍ ກຼົນ ຊົ່ວ ແຕງ ແນວ ນິ. ຄົນຊົ່ວຮ້າຍວາງອຸບາຍເພື່ອປອງຮ້າຍຄົນຊອບທຳ. ເນີຍ, ແຕງ ທຳລາຍ ກຼົນ ເລິ. ພວກເຂົາກຶ້ງຕາເບິ່ງລາວດ້ວຍຄວາມກຽດຊັງຍິ່ງ. ເນີຍ, ຈຸ ຮຣເຍືອມ ກັບ ກຼົນ ສັດຊື່ ກຼົນ ເລິ ຈັດການ ກຼົນ ເລິ ດ້ວຍ ໃສ່ ອຸບາຍ ມາກ ແນວ ເລ່ຫຼ່ຽມ ເລ່ ກົນອຸບາຍ ກວນ ກຼົນ ເລິ, ອັນ ກຼົນ ເລິ ທຸກ ຮຣເຍືອມ, ກຼົນ ເລິ ອັຫ ປັນຫາ, ອັນ ກຼົນ ເລິ ສັດຕູ, ອັນ ກຼົນ ເລິ ລຸຍ ລໍຫ ລຸຍ ລຳ ກໍ ອັຫ. ສະນັ້ນ ກຼົນ ເລິ ດະ ທໍ້ຖອຍ ແລະ ກໍ ດະ ນ້ອຍໃຈ ແລະ ສູ້ ຕໍ່ ຢໍຫ. ແລະ ກຼົນ ຊົ່ວ ນອ ເຈີ ແຕງ ທຸກ ເລ່ຫຼ່ຽມ ແຕ່ ອິ ຕ້ອງ ແຕງ ເມືອນ ໜັງສື ໂຣມ ບົດ 12 ເລົາ ດະ ມອຍ ຂໍ້ ສະມາ ເລື່ອງ ອົມ ກັນ. ຈົ່ງຊະນະຄົນຊົ່ວດ້ວຍຄວາມດີ, ຈົ່ງຊະນະຄວາມຊົ່ວດ້ວຍຄວາມດີ. ອຳ ເມິຫ ນອ ຊົ່ວ ໂອະ ກໍ ຊົ່ວ, ນອ ເຈິ ໂອະ ກໍ ເຈິ, ນອ ຮຸອຸ ໂອະ ກໍ ຮຸອຸ, ນອ ຣຳອອງ ໂອະ ກໍ ຣຳອອງ, ນອ ປິອຽລ ໂອະ ກໍ ປິອຽລ. ອຳ ເມິຫ, ນອ ຮຸອຸ ໂອະ ເຮີຣ, ນອ ຊົ່ວ ໂອະ ເລິ, ນອ ເຈິ ໂອະ ເບລຍ, ນອ ຈັງ ໂອະ ເຮຍ. ຕ້ອງ ຕ່າງ ນອ. ນີ້ ຄື ພຣະຄຳ ພຣະເຈົ້າ ບອກ ອິ. ຄົນຊົ່ວຮ້າຍວາງອຸບາຍເພື່ອປອງຮ້າຍຄົນຊອບທຳ ພວກເຂົາກຶ້ງຕາເບິ່ງລາວດ້ວຍຄວາມກຽດຊັງຍິ່ງ. ຂໍ້ 13 ແຕ່ອົງພຣະຜູ້ເປັນເຈົ້າຫົວຂວັນໃສ່ຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ. ເພາະພະອົງຮູ້ວ່າໃນບໍ່ດົນພວກເຂົາຈະຖືກທຳລາຍ. ອຸຍ ພຣະເຈົາ ເດັນ ຄຣາຍ ຄຣາຍ ຕະກອ ຕະຈອ ຢະ ຢົງ ແຕງ ອຸບາຍ ທຳລາຍ ກຼົນ ເລິ. ສະນັນ ກຼົນ ເລິ ເມິຫ ຍັງ ອຸ ເລົາ ກຼີ. ສິດຍາພິບານ ຄູສອນ ອາຈານ ເມິຫ ກຼົນ ເລິ, ຈຶມເຣາະ ຈຶມກຶນ ອຳ ສຳຄັນ, ນັກຮຽນ ນັກສຶກສາ ມະ ບອຍ ກອນ ໂຣກ ບຶກລຶກ ອຳ ສຳຄັນ. ສຳຄັນ ຄື ອິ ດຶນ ດະ ຄວາມຈິງ ແລະ ນອ ອຳ ດຶນ ດະ ຄວາມຈິງ ແລະ ອິ ດະ ເງາະ. ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຫົວຂວັນ ໃສ່ຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ. ພຣະເຈົາ ໄຮ ຄຣາຍ. ອິ ອາດ ຈະ ເງາະ ອາດ ຈະ ຕົກໃຈ ທີ ນອ ຈັດການ ດີ ແຕ ພຣະເຈົາ ອິ ໄຮ ຄຣາຍ. ເກຼີ ເມິຫ ເລົາ ພຣະເຈົາ ໄຮ ຄຣາຍ, ໄຮ ຄຣາຍ. ເມິຫ ຍັງ ໂມ ຍຸນ ແທ ທຳນອງ ນິ ແລະ. ເມືອນ ພຣະເຈົາ ໄຮ ຄຣາຍ ກະສັດ ໂຊນ ຕາມ ຈອງ ລາງ ຈອງ ພານ ຣັຈ ພານ ເດວິດ. ເດວິດ ອັຫ ໂອກາດ ຈິ ພານ ເກຼີ ບາຣ ບັດ ເດວິດ ອຳ ພານ. ນາຍພົນ ອາບີໄຊ ເລົາ ສັຫ ໂອຍ ກະສັດ ເອີຍ ເດວິດ ພານ ເກຼີ ເລີຍ ເມິຫ ໂອກາດ ເລີຍ. ອຳ, ແຊກ ແຕບ ເພືອ ເກຼີ ຈິ ເນີງ ສັຫ ເດ ຣອດ ເຢາະ ເກຼີ. ພຣະເຈົາ ແຕງ ກະສັດ ໂຊນ ສິຫ ລອຍ ດຳ ເດີນ ຄຣູງ ຄຣູງ. ເດວິດ ຢອຫ ຣອດ ແຊກ ແຕບ ນຳ ເກຼີ ນິ ມົດ ບິດົງ ອົມ ເກຼີ ຫນອງ ອຳ ເຣິຫ ທະຫານ ສິຫ ເພົາ ອຶຣດື ແຕ ເດວິດ ອຳ ພານ. ພຣະເຈົາ ຄຣາຍ ພຣະເຈົາ ຄຣາຍ. ພີນອງ ເອີຍ ຖາ ເຄົາໃຈ ພຣະເຈົາ ເດ ອິ ແລະ ເຄົາໃຈ ກຼົນ ນິ ກຼົນ ແຕງ ຊົວ ເຢາະ ອິ ເມິຫ ກຼົນ, ເມິຫ ກຼົນ ໂລຈ ຫວັງ ໂລຈ ງອຣ ກຼົນ ຈົນ ມຸມ ຈຶງ ແຕງ ແນວ ນິ. ກຼົນ ເລິ ກຼົນ ອັຫ ຄວາມ ຫວັງ ອັຫ ສັນຕິສຸກ ອັຫ ພຣະເຈົາ ນອ ອຳ ແຕງ ນອ ອຳ ຕໍສູ ກຼົນ ເລິ ນອ ອຳ ແຕງ ຣາບ ກຼົນ ເລິ ນອ ອຳ ແຕງ ມາບ ກຼົນ ເລິ. ເມິຫ ລະ ເມິຫ. ເມິຫ ຮເຍືອມ ອັຫ ໂຣຍ ອັບ ມາບ ອັຫ ໂຣຍ ຄວບຄຸມ ມີ ບັງຄັບ ອັນ ດຶກ ອັນ ແຕງ ສິງ ທີ ນອ ຈຸ ແຕງ ອີກ ຕືມ. ກຼີ ຄື ສິກຼີ ອັນ ອິ ເຄົາໃຈ ສັຫ ພຣະເຈົາ ເນີງ ແລະ ເຄົາໃຈ ຮເຍືອມ ນອ ແລະ ຮເຍືອມ ອິ. ສະນັນ ດະ ກະວົນ ກະວາຍ. ແຕ່ອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າຫົວຂວັນໃສ່ຄົນຊົ່ວຮ້າຍທັງຫຼາຍ ເພາະພະອົງຮູ້ວ່າໃນບໍ່ດົນພວກເຂົາຈະຖືກທຳລາຍ. ເພາະ ພຣະອົງ ເນີງ ອຳ ເຣີງ ນອ ຈິ ທືກ ທຳລາຍ, ອຳ ເຣີງ. ອຸ ເລົາ ກຼີ ມື ອຸ ເລົາ ສິກຼີ ບາງ ກຼົນ ອາດ ຈິ ທືກ ທຳລາຍ. ຈົບ. ພີນອງ ເອີຍ ກຼົນ ອິ ດະ ທໍຖອຍ ດະ ນອຍໃຈ ດະ ກະວົນ ກະວາຍ ດະ ຫລົງ ປຣະກຼາຍ ຣາຍ ປຣະເຍິ ມອບ ອູນ ເຢາະ ພຣະເຈົາ. ພຣະເຈົາ ເນີງ ແລະ ເຄົາໃຈ. ພຣະອົງ ອັຫ ມຸຫ ອັຫ ມັດ ອັຫ ຮເຍືອມ ເກຼີ ຈິ ແຕງ ປຣະກຼາຍ ຣາຍ ປຣະເຍິ ຕາງ ອິ ເມືອນ ພຣະເຢຊູ ກາວ ຈິ ເຕັຈ ຮເຍືອມ ໂອ ພຣະຢົງ ອະໄພ ນອ ເດ ເພາະ ນອ ອຳ ເນີງ ອຳ ເຄົາໃຈ. ສຳຄັນ ຄື ນອ ອຳ ເນີງ ອຳ ເຄົາໃຈ. ບຶບ ເຢາະ ແຫມະ ຍັງ ມີ ຣອບ ບາຣ ຣອບ ສາມ ຣອບ ຖາ ພີນອງ ພລາດ ເສຍໃຈ. ອາແມນ.